Patturu turu Changmaror se sunilok bekkunore, aro ekke mui Saurabh Changma. Mui ikkini agong Machmarar Jetobon Buddho Biharot agongi. To idu ejanar mul udis olode idur je Machmara idu je ebar sonar 50 bojori Biju Mela bidi gelo. To siyot muluk gorba ijebe Burmar Changma jador toppettun amar ekko bhante ecche, sibe hono jon noi, sibe olode Jyotipala bhante ecche. To ami talloi hoda hobar ju peye, senotte ami talloi di ekkan hoda hobulo guribong. To tumiyo hoito di agedi tare no dego hobol. To bhantettun sidur Changma, Burmar Changmagun he hon ale agon, ba bhante idu ene gom lage no lage, se belai hiju hoda parjar guribong. To ei mujunge age amar loge bhante. Bhante, tore hi nange sinon? More sinonde olode Jyotipal bhante nange sinonde ai. Accha. Accha, jai hok. Te idu Biju Melat ene gorba, muluk gorba ijebe boleyon. Henjan lakke gi Biju Melan dol piyun jano bai? Mane 50 polla sona bojori, sona bojori, mane Biju Mela unusanot toma loi ekotro unan. Toro khuji oyong ai. Mane endok cha guri nan aro mane dole guri, guri batte mui toman mane ada gorong de. Accha. Te sidu Burma sidu Biju Mela goron ni Changmai? Goron, goron ai. Te sidu Biju Mela ni resere idu Biju Mela dol na sidu indi bej dol? Mane iyan do mane Tripura state level Biju Mela di uye de dudi, mane dol uye ai. Accha. Doro dol uye, mane Changma ridi sona mane bekkani, mane dega geye ai. Na janya oni be dega geye. Turu, turu. Te bhante abada uri do icchu hoi bola olo ejotte tui idu? Bharodor Tripura rejjot. Tripura rejjot pach polla kacha kacha ubo. Pach polla songe dotte. Te Biju Mela do ei polla pottom bar icchochi o. Pottom, pottom. Pottom bar ini te hi aro unnoti gora puribo Biju Melat, aro hi nuo nuo jinis add gorana? Mui sangotte olode ama Borma ridot mane Buddhist niyom loi mui sangotte de. Jekkene ami do Buddhist babe, Changmaun Buddhist babe agi ai. Sinotte Biju onusthan ok, ji onusthan ok, mane Changma bhante, mane bor bor gunjoniyo bhante thabak, mane pang guri nanai. Accha, pang guri, ugur habot buji thedak. Mane buji thedak noi, mane dam. Dam botte ekkan guribar. Mane ei Biju somoy loilai. Bek Changmauni santi guri thabar lai, mane dan ekkan guchale dolubo guri mone goro. Ai ekkan sangotte jekkene Changma Phul Biju nange sinon Changmaunore de, Biju nange, Phul Biju nange doro sinon. Sinotte ei Phul Biju banore mane Bharot Heritage sume para gulle dolubo sangotte. Aulode World Heritage-ot mane guri pai age, doro dolubo bili mui aja gorong. Accha, jai hok. Aja gorong Bhante tui pittimir nanan jagat jidu jidu Changma agon, Buddhist jidu jidu agon, beri ujobol. Te bishesh guri mui Changmauno hoda hombe. Changma jidu jidu agon, hon Changmagun bej suge agon ba hon Changmagun bej dugot agon? Tui hubon mone gorot? Mane dechan sabar gule do ama Borma dechan urode Podirup deb, Buddhist niyom loi sabe gole Podirup deb age ai. Age goleyo ekkene ama Borma rijo Changmauni ekka gurinan duk puri agon ai. Hitte duk puri agon, dujjo soler. Senotte edagi Changma, adar mula Changma Bangladeshot bor porong uyon ekkene. Mane aram pachan suyan bek pele danan. Accho nai, gor ubulo, gor ulode diso gor hada ja, mane Bangladeshot lumjon sibirinan more moloi contact goye ai. Ekka age, mane Tripura rajyor Changmaun saote ekka gurinan ama Borma tumra ekka guri khanatte gole podirup age ai, mui saote de. Hitte mane, doro mane, Changmauni ham gorone tani samagi, mane unity dega jai. Unity oi, mane ek somare ham goron. Aulode rada niyom tiyon ekka santi age, senotte podirup Bangladeshtun bera Mizoram ode etu podirup det ekka guri degongor ai de. Toma Tripura rajyowan saote. Accha, jai hok. Bhante, sidu Changma hidikken puriman agon, hidikke obak? Mane Changma agonde 50,000 hajar je agon. 50,000 hajar je agon. Sani re se mui do Borma ridot Changma lega di, Changma lega pora loi, primary schoolot 50 jon mattor jamatturi ham jaoye ai mui. Borma sorkarettun tara tanga bedon padon. Maje 1,30,000 kacha kachi 50 jon padon de ai. Si haman mui guri dilo. Aurore Changma Nation Day January 7 tarik siyan Borma sorkarettun tara recognize guri dilung. Ar Phul Biju Borma sorkare to recognize guri dilung. Senotte Phul Biju nange duniya mano degon de, Changmaunore degon. Phul Biju. Siyan kore ama Changmattun, mane ekkan Changma, Changma ule Phul Biju, Phul Biju ule Changma birinan. Ote ai ase se puri utete. Mane onyo Borma sani tani tara tinja nange palan. Mog pable janiyo tara tinja nange palan. Ama dok jan noi. Ami ulore Phul Biju loi, Changma loi, nanga loi ekdok ja ui ai. Senotte i Phul Bijubanore heritage oi bara ase ase, yattu bara mani bet mani popular oi bara guribatte mui ada gorong. Accha, hatturu turu Bhante. Bhante, ami sunye tui nahi ekkan monastery tulor. Siyan hi nange tulor ba nangan hittei dili? Ar siyan hon jagat? Siyan hi Bharodot nahi Myanmarot? Siyan Rangoonot ai. Rangoonot Somponnagar Changma Bihar nange tula oye, Borma sorkarettun, Sadhanai department-ottun recognize permission ja oye ai. Siyan, mane si nangan ja oye de Somponnagar Changma Bihar nange mane nangan ja oye de ulode. Ama Borma ridot purano Changmauni Mechagiri rajyo nange ruyon, Somponnagar rajyo babe Borma ridot ruyon, mane Borma ridot Changma idihe babe doro rui agegoi. Senotte bek Changmauni loi sona rega, ruba rega oi bara. Purano Somponnagar rajyo nanganore, mane, upatti oi bera, si nangan ja oye de ai. Te siyan haman huttuman agge hi? Homolo obo goi siyan? Mane, ekkene ditala tulongotte ai. Ditala tulongotte tor ekkene ettala ro oye. Ettala oye, ugure talawa rui age. Si chongan osol tulangotte koronan ulode. Bangladeshottun, Bharotottun, mani soromonye, nijanan Pali lega pora sigi dibatte, Pali lega pora sigi tara papet ule, Bharotor Bangla ajinan tara, mani Pali University khuli pabar siyan ekkan otor age, guribatte, aulode, Bangladeshottun, Bharotottun jani jani beradan, taranore be saccho guri dibatte, ai edagi meditation guriba jan, taranore saccho guri dibatte, siyan loi banote ai, si Somponnagar Changma Biharan de. Accha, hatturu turu Bhante.